Nemai nui ’ngking sam dai rabe ne, Periak Kuleisi, perok 27 gene himreu ze kat kechangbe. 27 gu pe peireige raw gaibe sam. Zelophehadbe na ’mpuimi ramme. Kat, chidadege Josepbe na Manassebe na Makirbe na Gileadbe na Hepherbe na Zelophehadbe na heleume ramme zuawang ’nna gai de lei. Pe na ’mpuimi ji ramme ze â Mahlale, Noale, Hoglale, Milkale, zai Tirzale lei. Kena, dadege penui kakellumbe paîki kemui ge Mosabe suage, zai tingkupeu Eleazarbe benai pe baume suage, besuitewme benai baudime ’nteumena suage sap lu sa ze, Kechum, hênamchangbe ram ge anui peu â chai gai di de lei. Pa â Korabe kiangna Tingwang je ’nggi ra wangka'nduime bau ruage bam mak lei, kane pe gu hemui ziegene chai di lei, zai pe na ’mpeumi ga lei. Medai, ’ndaitew ze pa ne pe na gabeibe ziegene penui peu ji pe kiduîme ruagene lutua ra lau, anui peu ’mpampatme ruage anui je du heram kat pei lau, ze kacheu de lei. Mengeu, Mosabe ne penui tudeu ze Tingwang suage teiwang gai de lei. Seruk, dadege Tingwang ne Mosabe je rang ze, Sena, Zelophehadbe na ’mpuimi ramme â ’nzei de lei, penui je pe heu ra ze penui peu ’mpampatme ruage penui je nang heram timchak kai sing ra lei, zai penui peu gu kedei ze penui hangge du ’nzipat kai ra tew gai ra lei. Teset, zai nang Israelme ruage salia ra lei, mige pe na ’mpeumi ga ze chai dizai â pe na ’mpuimi je pe gu heram ze ningnui pei ra lei. Sekui, zai pa ne pe na ’mpuimi ga dizai â pe gu heram ze pa ’mpampatme ’mpeumi ramme je pei gai ra lei. Kereu, zai pa ne pa ’mpampatme ’mpeumi ga dizai â pe gu heram ze pe peu ’mpampatme ’mpeumi ramme je ningnui pei gai ra lei. 11, zai pe peu ne ’mpeumi pa ’mpampatme ga dizai â pe kiria kahechutme je pe gu heram ze ningnui pei gai ra lei, zai pa ne chize nguaheu ra lei. Zai aize Israelme bau hangge hingde tewgaibe benai rawdiak kaibe hingde chang ra lei, Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum zeu acheu zeu, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Joshua je Mosabe kelei leipeu hang kelâng gaibe. 12, Tingwang ne Mosabe je rang ze, Ai Abarim loa ’mbe hang zu lau, zai Israelme hangge heram I ne peigaibe ze ngau le lau. 13, zai chize nang ngau lu dezai nang du ning baume dage zuapat tu de lei, ning sipeu Aaronbe zuatat tibe gum zeu. 14, zin ge hênamchangbe heram ge baudime ne geikum ze bambe ting ge, penui masuage hedui bambe ge achu ka'nchibe hang ’nning ’ndi gai ra ningnai ne asam peireige ’nggibeibe ziegeneu, ze kacheu de lei. Aipau dui ramme ze â zin ge hênamchangbe heram ge Kades gu Meriba gu hedui ramme de lei. 15, Mosabe ne Tingwang je, 16, peize keringme leine Rapeu Tingwang ne baudime peireige hangkat ze sum gai lau. 17, penui suage gut zai penui suage pat ze bamrabe peu, penui je nguagut nguapat ze bamrabe peu hangge zeu, chidezai Tingwang gu baudime ze meli ramme penui gu melireipeu gabe gum ze bam mak rabe hangge zeu, ze kacheu de lei. 18, dadege Tingwang ne Mosabe je, Nunbe na Joshuabe, herui pe dage bambepeu je ngua lu ze pe peireige ning ba die gai lau. 19, tingkupeu Eleazarbe benai baudime ’nteumena suage pechu tei'nsap kai lau, zai penui mikngau gene pechu tâtew ra nang rezie peipat kai ra lei. 20, ning gu rezie gêsa â pechu nang pei gai ra lei, dezai Israelme baudime leine ne pe kuâ pheu ra hangge zeu. 21. Zai tingkupeu Eleazarbe Urim gu samrambe ne Tingwang suage pechu mâ ’mmat rapeu suage pa sap kai ra lei; pe sam gene penui pat ze gut ra lei, pa benai Israelme bau baudime ’nteumena zeu, ze kacheu de lei. 22. Dadege Tingwang ne pechu ranggaibe luigum ze Mosabe tew gai de lei; pa ne Joshuabe je, ngua lu, tingkupeu Eleazarbe benai baudime ’nteumena suage tei'nsap kai de lei. 23. Zai pe ba kena pe peireige die gai ze, Tingwang ne Mosabe dagene ranggaibe luigum ze pechu tâtew ra rezie pei gai de lei. Periak Kuleisi, Peruak 28. Pe peireige raw gaibe sam: Herâtewbe ramme peipat bambe. 1. Tingwang ne Mosabe je, 2. Israelme bau je samdie gai ze acheu rang gai lau: A gu kela peipatbe ramme, a gu hetak hemi gene peirabe ramme, perîmyibe ningnui ne beting pehî-hî ge achu peirabe ze ningnui ’nning mî ra lei, acheu zeu. 3. Zai penui je nang salia ra lei, aize Tingwang dage ningnui hemi gene peipatbe kela lei: Meli'nseipoine heziâkgabe kena kum 1 kau, nai'nsangne sau mak ze peipat kai bam ra lei. 4. Hechuage meli'nseipoine kat, zai hegî ge meli'nseipoine kat nang peipat ra lei. 5. Zai dekuiyibe ipha 10 ge 1 mâ-himlei râtewbe hang peipat kai ra lei, taudui niakpatlube hin 1 gu dau kat kebutlube zeu. 6. Aize sau mak tew bambe zat rûkambe râtewbe Sinai loa gene tew'ntipkaibe mâ-perîmyibe Tingwang dage hemi gene peigaibe ze de lei. 7. Chipau gu sakbe râtewbe ze meli'nseipoine kat kat ge hin 1 gu dau kat ra lei; pebâm ka'nchibe ge kesakbe râtewbe peranchibe ze Tingwang hangge nang ruî gai ra lei. 8. Zai melipoine kêdabe kat ze hegî ge nang peipat ra lei; hechuage mâ-himlei râtewbe peipatbe luigum, zai sakbe râtewbe luigum ze hemi gene chize nang peipat ra lei, Tingwang dage mâ-perîmyibe zeu. Pe peireige raw gaibe sam: ’Ntak bambe mai ge peipatbe râtewbe. 9. ’Ntak bambe mai ge melipoine heziâkgabe kena kum 1 kau, zai dekuiyibe taudui kebutlube mâ-himlei râtewbe hangge ipha 1 ge 10 ze 2 sakbe râtewbe ze peipat kai ra lei. 10. Aize ’ntak bambe mai ’nsangne ge rûkambe râtewbe de lei, sau mak ze rûkambe râtewbe ze tew bambe benai chipau gu sakbe râtewbe je rang mak zeu. Pe peireige raw gaibe sam: Bekeu gu tingnaimikpui raîlangbe ge herâtewbe peipatbe. 11. Ningnui gu hekeupi bang ramme ge Tingwang hangge rûkambe râtewbe ningnui peipat rabe ze, getumseipoine kena, kemei'nsei kat, melipoine heziâkgabe kum 1 kau sena ra lei. 12. Zai mâ-himlei râtewbe hang getumsei kat kat ge dekuiyibe taudui kebutlube ipha 1 gu 10 ge 3, zai mâ-himlei râtewbe hang kemei'nsei kat hangge dekuiyibe taudui kebutlube ipha 1 gu 10 ge 2. 13. Mâ-himlei râtewbe hangge melipoine peipatbe ge dekuiyibe taudui kebutlube ipha 1, mâ-perîmyibe gu rûkambe râtewbe Tingwang dage hemi gene kela peipatbe ramme ze lei. 14. Penui gu sakbe râtewbe ze getumsei kat ge wain hin kat gu pa'mpi ra, kemei'nsei kat ge hin kat gu kechum ge kena ra, zai meli poine kat ge hin kat gu medai ge kat ra lei. Aize pa tingkum ta luî ge bekeu ’nsangne gu rûkambe râtewbe de lei. 15, zai Tingwang dage hemui râtewbe hangge kemei'nsei kat, sau mak ze rûkambe râtewbe ze tew bambe benai chipau gu sakbe râtewbe je rang mak ze aize peipat ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, ’ndui hî kai makbe tingku ngi ge kela peipatbe ramme. 16, raîlangbe keu gu hezie 14 mai ze Tingwang gu tat ’ntua hengi de lei. 17, zai aipau keu gu hezie 15 mai ze kahengibe mai de lei. Hezie sena ne â ’ndui hî kai makbe tingku tew ze bam ra lei. 18, raîlangbe mai ge ka'nchibe ’ndui bam ra lei, zai ningnui tâ keritbe tew mak ra lei. 19, kane rûkambe râtewbe kela peipatbe Tingwang dage hemi gene peipat ra lei. Getumsei poine ramme kena, meli'nsei kat, zai meli'nsei ramme kum kat kau sena, chi ramme ze heziak gabe pei ra lei. 20, zai penui gu dekuî yibe taudui kebut lube gu mâ-himlei râtewbe getumsei kat gu ipha kat gu kereu ze kechum ningnui pei ra lei, zai meli'nsei kat ge ipha kat gu kereu ge kena. 21, meli poine sena, kat kat ge ipha kat gu kereu ge kat ningnui pei ra lei. 22, zai ningnui hang kelunbe râtewbe hangge hemui râtewbe peipatbe hang kemei'nsei kat pei ra lei. 23, sau mak ze rûkambe râtew te bambe, chi hechua ge rûkambe râtewbe je rang mak ze, airamme ningnui peipat ra lei. 24, chipau luî gene hezie sena Tingwang hangge perîmyibe hemi gene peipatbe hetak nai ’nsangne pei ra lei, zai chize sau mak rûkambe râtewbe tew bambe benai chipau gu sakbe râtewbe peipat bambe je rang mak ze aize peipat kai ra lei. 25, zai pasenabe mai ge ningnui ka'nchibe ’ndui bam ra lei, tâ keritbe ningnui tew mak ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, puakpat ngi ge peipatbe râtewbe ramme. 26, pe râchi lu raîlangbe mai ningnui gu ’ntak kak hengi ge Tingwang dage ningnui cheu karchibe gu mâ-himlei râtewbe peipat kai dezai, ka'nchibe ’ndui ningnui ’ndui ra lei, ningnui tâ keritbe tew mak ra lei. 27, kane rûkambe râtewbe Tingwang dage perîmyibe peipat kai ra lei, getumsei poine kena, kemei'nsei kat, zai meli'nsei ramme kum kat kau sena. 28, zai penui gu dekuî moine yibe taudui kebut lube gu mâ-himlei râtewbe, getumsei kat kat hangge ipha gu kereu ge kechum, kemei'nsei hangge kereu ge kena. 29, zai meli'nsei ramme sena kat kat hangge kereu ge kat. 30, ningnui hangge kelunbe râtewbe hangge kemei'nsei kat zeu. 31, sau mak ze rûkambe râtewbe ze tew bambe benai chipau gu mâ-himlei râtewbe je rang mak ze, chi ramme ningnui peipat kai bam ra lei. Periak ku leisi, peruak 29. Pe peireige raw gaibe sam, tingkum karchibe ngi ge kela peipatbe ramme. 1, pasenabe keu tingnaimikpui raîlangbe ge ka'nchibe ’ndui ningnui bam ra lei, ningnui tâ keritbe tew mak ra lei, ningnui hangge chipau mai ze â hegei luîki ramme ’mmut rabe tingnaimikpui lei. 2, zai Tingwang dage mâ-perîmyibe rûkambe râtewbe ningnui peipat ra lei, getumsei poine kat, meli'nsei poine heziak gabe kum kat kau sena peipat ra lei. 3, zai dekuî moine taudui kebut lube du mâ-himlei râtewbe kemei'nsei kat hangge ipha kereu ge kena. 4, zai meli poine sena kat kat hangge ipha kereu ge kat ra lei. 5, ningnui hangge kelunbe râtew ra, hemui râtewbe hangge kemei'nsei kat zeu. 6, hekeu karchibe gu rûkambe râtewbe, zai chipau gu mâhimlei râtewbe, zai saumak rûkambe râtewbe, tew bambe benai chipau gu mâhimlei râtewbe, zai penui gu sakbe râtewbe je rang mak ze, penui hangge hingde tewgaibe luigum ze, perîmyibe hemi gene peipatbe kela, Tingwang dage peipat ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, kelunbe râtewbe mai ge kela peipatbe ramme. 7, aipau pa senabe keu hezie pa 10be mai ge, ningnui ka'nchibe ’ndui bam ra lei. Zai ningnui runne ningnui je tewhereu gai ra lei. Ningnui tâtew mak ra lei. 8, kane rûkambe râtewbe mâ perîmyibe ze, Tingwang dage ningnui peipat kai ra lei. Getumsei poine kat, kemei'nsei kat, kum 1 kau meli'nsei sena, chiramme ze ningnui dage heziak gabe chang ra lei. 9, zai dekuiyibe taudui kebutlube penui gu mâhimlei râtewbe, getumsei hangge ipa 1 gu 10 ge 3, kemei'nsei kat hangge 10 ge 2, 10, melipoine ramme sena, kat kat hangge ipa 10 ge 1 ra lei. 11, zai kelunbe râtewbe gu hemui râtewbe du, zai saumak rûkambe râtewbe ze tew bambe benai chipau gu mâhimlei râtewbe, zai penui gu sakbe râtewbe je rang mak ze hemui râtewbe hang kemei'nsei kat zeu. Pe peireige raw gaibe sam, hetiampaî kî ngi ge kela peipatbe ramme. 12, pa senabe keu gu hezie 15 mai ge ka'nchibe ’ndui ningnui bam ra lei. Ningnui tâ keritbe tew mak ra lei. Zai Tingwang dage hezie 7 ningnui hengi ra lei. 13, zai ningnui Tingwang dage perîmyibe hemi gene peipatbe, rûkambe râtewbe, getumsei 13, kemei'nsei kena, meli'nsei poine ramme kum 1 kau 14 peipat ra lei. Chiramme ze heziak gabe kau chang ra lei. 14, zai dekui moine yibe taudui kebutlube penui gu mâhimlei râtewbe, getumsei 13, kat kat hangge ipa 1 gu 10 ge 3, kemei'nsei kena, kat kat hangge ipa 1 gu 10 ge 2. 15, zai meli'nsei ramme 13, kat kat hangge ipa 1 gu 10 ge 1 ra lei. 16, zai saumak ze rûkambe râtewbe tew bambe, chipau gu mâhimlei râtewbe zai chipau gu sakbe râtewbe je rang mak ze hemui râtewbe hang kemei'nsei kat peipat ra lei. 17, pa kenabe mai ge, getumsei poine 12, kemei'nsei kena, meli'nsei ramme heziak gabe kum 1 kau 14. 18, hingde tewgaibe luigum ze, periakpie ze mâhimlei râtewbe benai sakbe râtewbe ramme ge, getumsei ramme, kemei'nsei ramme, zai melipoine ramme. 19, zai saumak rûkambe râtewbe ze tew bambe benai chipau gu mâhimlei râtewbe du, zai penui gu sakbe râtewbe je rang mak ze hemui râtewbe hangge kemei'nsei kat peipat ra lei. 20, pa kechumbe mai ge, getumsei 11, kemei'nsei kena, meli'nsei ramme heziak gabe kum 1 kau 14. 21, hingde tewgaibe luigum ze, periakpie ze mâhimlei râtewbe benai sakbe râtewbe ramme ge, getumsei ramme, kemei'nsei ramme, meli'nsei poine ramme peipat ra lei. 22, zai saumak rûkambe râtewbe tew bambe benai chipau gu mâhimlei râtewbe du, zai chipau gu sakbe râtewbe je rang mak ze hemui râtewbe hangge kemei'nsei kat peipat ra lei. 23, pa medaibe mai ge, getumsei 10, kemei'nsei kena, meli'nsei ramme heziak gabe kum 1 kau 14. 24, hingde tewgaibe luigum ze, periakpie ze mâhimlei râtewbe benai sakbe râtewbe ramme ge getumsei ramme, kemei'nsei ramme, zai melipoine ramme pei ra lei. 25, zai saumak rûkambe râtewbe tew bambe, chipau gu mâhimlei râtewbe du, zai chipau gu sakbe râtewbe je rang mak ze, hemui râtewbe hang kemei'nsei kat peipat ra lei. 26, pa mengeube mai ge, getumsei sekui, kemei'nsei kena, meli'nsei ramme heziak gabe, kum 1 kau 14. 27, hingde tewgaibe luigum ze, periakpie ze, mâ-himlei râtewbe ge benai sakbe râtewbe ramme ge, getumsei ramme, kemei'nsei ramme, zai melipoine ramme peipat kai ra lei. 28, zai saumak rûkambe râtewbe tew bambe ramme benai, chipau gu mâ-himlei râtewbe ramme du, zai chipau gu sakbe râtewbe ramme je rang mak ze, hemui râtewbe hangge kemei'nsei kat peipat ra lei. 29, pa serukbe mai ge, getumsei deset, kemei'nsei kena, meli'nsei ramme, kum 1 kau heziak gabe 14. 30, hingde tewgaibe luigum ze, periakpie ze, mâ-himlei râtewbe benai sakbe râtewbe ge, getumsei ramme, kemei'nsei ramme, zai meli'nsei poine ramme peipat ’mpam gai ra lei. 31, zai saumak rûkambe râtewbe tew bambe, chipau gu mâ-himlei râtewbe, zai chipau gu sakbe râtewbe ramme je rang mak ze, hemui râtewbe hang kemei'nsei kat pei gai ra lei. 32, pa senabe mai ge, getumsei sena, kemei'nsei kena, meli'nsei ramme heziak gabe, kum 1 kau 14. 33, hingde tewgaibe luigum ze, periakpie ze, mâ-himlei râtewbe benai sakbe râtewbe ramme ge, getumsei ramme, kemei'nsei ramme, zai melipoine ramme peipat ra lei. 34, zai saumak rûkambe râtewbe tew bambe, chipau gu mâ-himlei râtewbe, zai chipau gu sakbe râtewbe je rang mak ze, hemui râtewbe hangge kemei'nsei kat peipat kai ra lei. 35, pa desetbe mai ge, ningnui ’nsimrim ze pengêudibe ’ndui bam ra lei. Tâ keritbe ningnui tew mak ra lei. 36, kane Tingwang dage mâ-perîmyibe hemi gene peipatbe rûkambe râtewbe peipat ra lei. Getumsei kat, kemei'nsei kat, meli'nsei ramme. 37, zai hingde tewgaibe luigum ze, periakpie ze, mâ-himlei râtewbe benai sakbe râtewbe ramme ge, getumsei, kemei'nsei, zai meli'nsei poine ramme peipat ra lei. 38, zai saumak rûkambe râtewbe tew bambe, zai pa gu mâ-himlei râtewbe, zai sakbe râtewbe je rang mak ze, hemui râtewbe hangge kemei'nsei kat peipat ra lei. 39, airamme ningnui ne hetkailube peipatbe ramme benai misuiyibe kela peipatbe ramme peireige du, ningnui ne riagailube kahengibe ramme ge Tingwang dage ningnui gu rûkambe râtewbe, zai mâ-himlei râtewbe benai sakbe râtewbe, zai desieyibe râtewbe peipat ra lei, ze kacheu de lei. 40, zai Tingwang ne Mosabe dage samdie gai beibe luigum ze, mâ-geta leine Israelme bau dage Mosabe ne ranglia gai de lei. Periak ku leisi, peruak 30. Pe peireige raw gaibe sam, samhatbe hingde si ramme. 1, Israelme bau ruage besuitewme ze Mosabe ne rang ze, aize Tingwang ne diegaibe lei. 2, Tingwang dage ’mpeumi hangkat ne samhatkaibe ge mei nune samria ne pe runne pechu pi ra hangge deseu dezai, pe sam ze pa tew'nsia mak ra lei. Pe mui gene zuapatbe leine luigum ze pa tew ra lei. 3, makchai du ’mpuimi hangkat ne Tingwang dage samhat kai dezai, zai pa heleu ’ngka ge pe peuki ge bambe luage samria ne pe runne pechu pi dezai. 4, zai pe peu ne pa samhatkaibe benai pe gu samriagaibe gene pe runne pechu peipat kai ’ndibe ze seu lu ze pechu mâ de rangmak dizai â pa samhatkaibe ze bam bam gu, zai samhatkaibe ramme pa pe runne pechu peipat kai ’ndibe ze bam bam gu lei. 5, kane chize pa seube mai ge pe peu ne hezuâmakbe sam salia dizai â pe gu samhatkaibe zai pe runne pechu peipat kai ra samriagaibe ze bam bam ra mak lei, zai Tingwang ne pechu lun gai gu lei, pe peu ne pechu tew'nnambe ziegene. Seruk, zai pa ze pe napeu bam'ndibe kau, pe gu samhatkaibe lungge bambe luamei nune pe runne pechu peipat kai ’ndibe lung gene pe mui gene mâ-peruânggabe sapat kai bei ze. Sena, pe napeu ne chize seu lu, chize pa seube mai ge mâ de pechu rangmak dizai â pe gu samhatkaibe ramme ze bam bam gu, zai pa samriagaibe ne pe runne pechu peipat kai ’ndibe ze bam bam gu lei. Teset, kane pe napeu ne chize ’ngking ra wangbe mai ge pa ne hezuâmakbe sam sa dizai â pe peireige pe gu samhatkaibe bambe ze, zai pe mui gene peruânggabe sapatbe, chi pe runne pechu peipat kai ’ndibe ze perua chang du lei, zai Tingwang ne pechu lun gai gu lei. Sekui, kane kemîpui ne mei nune tapat kai beipui ne mei, samhatkaibe mâ-mâ ne pe runne pechu tew'nnambe ze pe peireige bam bam lei. Kereu, zai pa ne pe napeu ki gene samhatkai mei nu deseu ze samriagaibe ne mei pe runne pechu peipat kai ’ndizai â. Kereu ze kat, zai pe napeu ne chize seu lu, mâ de pechu rangmak, zai pechu ’nnammak dizai â pe gu samhatkaibe leine bam bam gu, zai samriagaibe leine pa pe runne pechu peipat kaibe ze bam bam gu lei. Kereu ze kena, kane chipau sam ramme ze pe napeu ne seu lube mai ge mâ hangge du chak kai mak dizai â pa tapat kai beipui ne pa sam deseu gaibe deu ge mei nune pe runne pechu kadeseube deu ge pe mui gene zuapatbe sam ramme ring bam ra mak lei. Pe napeu ne chipau sam ramme mâ hangge du chak kai makchai â Tingwang ne chipaupui ze lun gai gu lei. Kereu ze kechum, chipaupui zene pe runne pechu tewhereu ra mâ-mâ sam kadeseube ge pe napeu ne mâ hangge du chak kai mak le dui, makchai gesang hangge du chak kai le dui lei. Kereu ze medai, kane pe napeu ne pa tingnai ’nsangne ge chipaupui peireige mâ de sa mak dizai â chi ’mpuimi ne pe gu samhatkaibe benai sam deseu gaibe pe dage bambe leine ze gesang hangge pa lu gaibe chang lei. Chipau sam ramme pe napeu ne seube mai gene pa ne chi ’mpuimi peireige mâ de sa gai makbe ziegene gesang hangge lu gaibe chang lei. Kereu ze mengeu, kane chipau sam ramme pa seu lube chângge pa ne mâ hangge du chak kai mak dizai â pa ne chipaupui gu hemui helut ze pung ra lei, ze kacheu de lei. Kereu ze seruk, ’mpuimi benai pe napeu kakge, pe peu benai pe na ’mpuimi kakge, zai heleu ’mpui pe peu ki ge kaheleu beting ge bam rabe si ramme Tingwang ne Mosabe dage samdie gaibe ze airamme de lei. Periak ku leisi, peruak himreu ze kat. Pe peireige raw gaibe sam, Midian peireige ka'nchibe herei bambe. Kat, Tingwang ne Mosabe je rang ze, kena, Israelme kum ze Midianme peireige rui gai zu lau, chipau châng dezai ning zatme dage nang wang ze chai gai ra de lei, ze kacheu lei. Kechum, zai Mosabe ne baudime je rang ze, ningnui ruagene herei ’nggi ra hangge ziemmena kêda zu lau, chidezai Midianme je ’nggi ra penui zuapat ze Midianme peireige Tingwang kum lu le ra hangge zeu. Medai, Israelme zat leine gene ziemmena chang kat-kat ze herei ge ningnui lang gai ra lei, ze kacheu de lei. Mengeu, dadege Israelme changme ruagene chang kat-kat ze pezat leine gene kelângpat kai ze, chang kereu ze kena herei hangge kedâ gai de lei. Seruk, zai Mosabe ne penui je herei ge lang gai de lei, Israelme zat leine gene chang kat-kat ze, tingkupeu Eleazarbe na Phinehabe ne nguatat ra, pe ba ge ’nchat ra, teilia rabe hangge ka'nchibe ki gu kerua ramme benai hegeiluîki ramme pe dage tei lu tat ra lang gai de lei. Sena, Mosabe dage Tingwang ne samdiegaibe luigum ze Midianme je penui kaherei de lei, zai ’mpeumi leine je gî him di de lei. Teset, zai penui kêdame je gî ’ndime ruage ze Midianme gu heguangme hangmengeu, Ebibe, Rekembe, Zurbe, Hurbe, zai Rebabe na Balaambe je gî chat ’mpam gai bei de lei. Zai penui ne Beorbe na Balaambe je hiazutkie ne bichat ’ndi de lei. 9, zai Israelme bau ne Midianme ’mpuimi ramme benai penui name ramme je kebang hang nîm kam di de lei, zai penui gu getumdung ramme, melidung ramme, zai penui gu merua leine hereichâ hang penui ne lu kam di de lei. 10, penui bam gaibe bâm ge penui gu namdi leine, zai penui gu sieki bâm ramme leine penui ne hemi kai bei ze rû kam di de lei. 11, zai ziemmena benai hekaube na penui ne sutlube benai hereichâ leine lu kam di de lei. 12, dadege Moab kam Jordan geukung Jeriko ge sieki bambe ge sutlube hereichâ benai kebang nîm lume je Mosabe benai tingkupeu Eleazarbe zai Israelme baudime dage penui ne teiwang gai bei de lei. Pe peireige raw gaibe sam, hereikangme helatwangbe. 13, Mosabe benai tingkupeu Eleazarbe, zai baudime ruage besuitewme leine sieki gene hela ’mbe penui je hedau ra zuapat ti de lei. 14, zai hereikangme gu saibe ramme, changme muîteime, zai haîme muîteime, herei ge tâ ka’ngguabe gene wangkadaime peireige Mosabe pelung sia di de lei. 15, Mosabe ne penui je, ’mpuimi leine je â ring ra ningnui pei gai ’ndi mei? 16, pie le lau, Balaambe mâ geteiliabe siabe gene Peor tu deu ge Israelme bau ne Tingwang peireige penui duai siabe tâ tew gai ra, airamme zene tew gai bei de lei. Zai chigum ze herarit kesiabe Tingwang gu baudime dage wang gai de lei. 17, chidaze chunage hename ruage ’mpeumi napoine leine, zai ’mpuimi ze ’mpeumi je ’nna gai ’ndibe gene, ’mpeumi je chî dibe kau leine je tewchat kam ne zu lau. 18, kane heleume ramme ’mpeumi je ’nna gai mak, zai ’mpeumi je chî gai makme leine je â ningnui hangge ’nzuak kai le lau. 19, hezie sena sieki gene hela ’mbe reu lau. Mimi gene ziemmena je tewchat kai ’ndibe kau, zai mi ge tewchat kai beibe pum je deîtau gai ’ndibe kau ze â, pakechumbe mai benai pasenabe mai ge ningnui benai ningnui gu kebangme, ningnui runne ningnui je tew ’nchi ra lei. 20, paîni leine, hemei gei merua leine, kemei geu ne tewbe kerua ramme leine, zai heching ne tewbe kerua leine ningnui tew ’nchi kam ra lei, ze kacheu de lei. 21, zai tingkupeu Eleazarbe ne herei ge tatme hereikangme dage sa ze, aize â Tingwang ne Mosabe dage diegaibe hingde gu hingde raw gaibe de lei. 22, gechâk, gepût, kangngâ gei, hegei, rang gei, zai gimikchi gei runne, 23, hemi gene rûduibe leine ze, hemi gene ningnui hia pela gai ra lei, dezai chize ’nchi du lei. Acheu leusedu chize ’nchi makbe hui rabe ze hedui ne tew ’nchi gai ra lei, zai hemi ne rûchilakbe leine â hedui gene ningnui tei pela gai ra lei. 24, pasenabe mai ge ningnui paîni ramme getâ ’nchi ra lei, dezai ningnui ’nchi du lei, zai chipau châng dezai ningnui sieki ge wang dai ra lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, sutlube kerua ramme ka’nzibe. 25, Tingwang ne Mosabe je, 26, nang benai tingkupeu Eleazarbe zai baudime gu peuname ruage besuitewme ne merua sutlube ziemmena benai hekaube na ramme je sei zu lau. 27, zai hereichâ ze hereige tatme, hereikangme benai baudime leine kakge tûmna hang ’nzi gai be lau. 28, zai melidung gene, zai hekunmerângne dung gene, zai getumseidung ramme gene, zai ziemmename ruagene haî mengeu ge kat-kat ze herei'nggi ra tatme hereikangme dage Tingwang hangge ’mpuâ peipat ra lei. 29 zai penui gu gene pa'mpi lu lu ze Tingwang dage peipatbe chang ze tingkupeu Eleazarbe je pei be lau. 30 zai ziemmename, getumsei ramme, hekunmerângne dung, melidung, zai getumdung leine Israelme gu pa'mpi gene rengeu ge kat-kat lupat lu ze, chiramme ze Tingwang gu kakellumbe paîki ge besuitewme Lebime je ningnui pei be lau, ze kacheu de lei. 31 zai Tingwang ne Mosabe je samdiegaibe luigum ze, Mosabe benai tingkupeu Eleazarbe tew de lei. 32 chunage hereichâ hangge kahereime ne sutlube, ’nsakpatbe ramme ze, melidung 675,000 de lei. 33 getumdung 72,000 lei. 34 hekunmerângne 61,000 lei. 35 zai ’mpuimi ’mpeumi dage ’nna gai mak ze, ’mpeumi je chî gai makme 32,000 lei. 36 zai hereige tatme dam hangge pa'mpi ze, meli 337,500 lei. 37 zai Tingwang hang ’mpuâ pei gaibe ze meli 675 lei. 38 getumdung 36,000 gene Tingwang hang puâ pei gaibe ze 72 lei. 39 hekunmerângne 30,500 ge Tingwang hang puâ pei gaibe ze 61 lei. 40 ziemmena riak 16,000 ge, ziemmena 32 â Tingwang hang ’mpuâ pei gai lei. 41 zai Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum ze, chi Tingwang hangge pei rabe ’mpuâ ze â Mosabe ne tingkupeu Eleazarbe dage pei gai de lei. 42 hereige tatme gu gene Mosabe ne lupat cham gaibe Israelme gu pa'mpi gene, 43 chunage baudime gu pa'mpi ze melidung 337,500. 44 getumdung 36,000. 45 zai hekunmerângne dung 30,500. 46 zai ziemmena 16,000 lei. 47 Israelme gu hedam pa'mpi ge ze Mosabe ne rengeu ge kat-kat â ziemmena benai hekaube na ramme je lu lu, Tingwang gu kakellumbe paîki ge rezie teime Lebime dage pei gai bei de lei. Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum zeu. 48 dadege hereikangme chang senangme bamme peireige bamme, saibe ramme, chang senangme bamme gu sipaî ge ka'ngguame, zai haîme mui teime ne Mosabe dage wang hechut kai lu. 49 zai Mosabe je acheu sa ze, Ning guâ ka'ngguame anui ba kangge bamme ne, kahereime riak ze seikam lu de lei, zai anui ruage ziemmena hangkatte ’nsak makbe tew me lei. 50 zai Tingwang gu kela, mi hangkat-kat ne ngaulube gechâk merua ramme, heta ramme, deseita ramme, baroine ramme, kunchei ramme, heteu ramme ze anui ne teiwang de lei. Tingwang masuage anui hangge peize kelunbe râtew ra hangge zeu, ze kacheu de lei. 51 zai Mosabe benai tingkupeu Eleazarbe ne chi gechâk ramme benai chiamlube merua ramme leine penui dagene ngau de lei. 52 zai kela peipatbe gu gechâk pelane hereikang changsenangme muîteime, zai hereikang haîme muîteime dagene penui Tingwang dage peipat kaibe ze pelane shekel 16,750 lei. 53 hereikangme ne sutlube merua ze pa hang hangge lukam de lei. 54 zai Mosabe benai tingkupeu Eleazarbe ne hereikang changme muîteime benai hereikang haîme muîteime dagene gechâk lu lu ze, chiramme ze Israelme baudime hangge chang ze Tingwang suage ka'nduibe paîki ge teiwang gai de lei.